Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hinkuna Irkoy boona ra, iri ka sintin da Zarma Soŋay Dandi cawyaŋo kaŋ i ga bay da abajada. Ay maa ga ci Haruna Munkayla, kaŋ go ne wo Zarma 24. Da Irkoy ba, ay ga soobay kande araŋ se mata kaŋ Zarma biiriizey go da, da mata kaŋ i ga biiriizey daŋ care ga, nga nda masadey ga sanniize yaŋ hantum. Kala iri ma to naŋ kaŋ iri ga soobay ka maayaŋ hantum. Kala iri ma to naŋ kaŋ iri ga soobay ka Zarma ciina, nga nda Ingile ciina, da Faransa ciina, da Laarab ciina bumbo, iri ga soobay ka ni daŋ care ga. Wane wo ga borey kaŋ si waani lakkol cawyaŋo wala maa hantumyaŋ, da Irkoy ba, da i na ngey lakkalo ye cawyaŋo ga, moso-moso kulu i ga waana. Ni ma naanu iri se subscribe iri wane channel wane wo boŋ, kaŋ ga ci Zarma 24. Sohõ iri ga sintin da Zarma harfiizey kaŋ iri ga bay da abajada. Ciine kulu no gonda nga boŋ wane. Yaadin, ciine kulu no gonda mata kaŋ i ga ngey wane abajada caw da. Cawyaŋ kulu kaŋ go aduɲɲa ra, da boro ga ba nga ma sintin, biiriizey no boro ga sintin da, zama nga ga ci ganji ciine kulu se. Zarma ciina ra, iri gonda harufu 25. Nangu fooyaŋ mo ni ma maa i ma ne iri gonda harufu 30. To, boro kulu no gonda nga boŋ hujja. I kulu afo, ay ga salaŋ i kulu boŋ da Irkoy ba. To, Zarma ciine harufey neeya, ya wo no i ga te cawyaŋo se. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, ŋa, ɲa, o, pa, ra, sa, ta, u, wa, ya, za. Harfiizey wo kulu, d'i n'i kabu, araŋ ga di ngey boŋ 25 no. Boro kaŋ ga ba nga ma waani cawyaŋ ciine kulu ra, to, ciina biiriizey no a ga kookari ga waani. A ma waani hantumyaŋo, a ma waani ga caw mo boŋ ga. Boŋ ga no i ga caw. A se, da ni ga ba ni ma waana, ni ma soobay ka ni sambu ba ize gu gu no, waati kulu. Ne koy jirbi 7 kulu, a kulu ni ga waana boŋ ga. Yaadin ni ma ni dondon hantum ga. Moso-moso, ni ma soobay ka ni hantum, ni ma soobay ka hantumyaŋo yaara. Ni di mata kaŋ i ga te hantumo se neeya? To, amma harfiizey wo, fondo yaŋ go no kaŋ i ga ye ka ni hantum kaŋ manti nda ya wo. Wane wo kaŋ araŋ go ga di, nga ga ci biiriize beerey. Ikayney mo go no, amma i kulu afo. Wane wo hantum beero no, hantum kayna mo go no. To, hantum kayna din, nga nda ibeero, mata kaŋ i ci sintina ga, i kulu afo. Hantum kayna no araŋ goono ga di ibeero din cire, kaŋ ay hantum nda kalam cira din. Araŋ ga di mata kaŋ i te a se. To, hantum beero, nga no go beene, ikayna go ganda. Ni di a, ni di mata kaŋ i te ba se. Amma ni di ca, ca wo, ibeero nga nda ikayna kulu afo. Haya, hantumey day no beeri nda care. Da, ibeero nga nda ikayna fay. Yaadin e. Fa nga nda ibeero hima care. Ga, i fay. Yaadin no ni ga di i kulu gonda mata kaŋ i ga te i hantumey se, ibeeri wane wala ikayna wane. To, wo-din bumbo, nin kaŋ goono ga cawyaŋ dondon, a ga hagu ni ma ni bay, zama a ga to nangu kaŋ i si goy da hantumiize beerey, ikayney no i ga goy da. Nangu fooyaŋ mo, ikayney no i ga goy da, i si goy da ibeerey. To, mata kaŋ boro ga ibeerey caw ka gaayi boŋ ga, yaadin no ikayney mo, ni ma ni caw, ni ma ni gaayi ni boŋo ga. Banda ay ne i sinda kala biiriize 25, wala? Boro fooyaŋ mo ne 30, i kulu ay ga salaŋ i boŋ. Amma ay wo, 25 wo no ay go no ga goy da ni se, ga no ni ga tara ka faham. Harfi 25 wo din ra, za a ga koy za, i n'i fay ihinka, iri gonda biiriizey, iri gonda masadayzey. Biiriizey go daban, masadayzey go daban. Biiriizey ngey boro 20 no, masadayzey mo ngey boro gu. Sanda mata kaŋ no araŋ go ga di neewo, wo neewo kaŋ ay hantum kalaŋ bi ga, nga ga ci biiriizey. Ngey neeya: ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, ŋa, ɲa, pa, ra, sa, ta, wa, ya, za. Ngey ga ci biiriizey. Da ni guna kambe ŋwaaro ga haray kayne, ngey day no, amma hantum kayna ga. Na haray mo, waŋ kaŋ i jin ka caw din, nga ga ci hantum beero. Wo-din yaŋ ga ci biiriizey. Ga masadayzey. Masadayzey, ngey no i ga naagu biiriizey ga, i ma sanni no. Maana, da i kande masada ga gaaru biiriize jine, kulu iri ga hin ka a caw. To, masadayzey mo, ngey boro gu no. Ngey neeya: a, e, i, o, u. Ngey ga ci masadayzey. Sanda mata kaŋ laarabu ciina ga wala islaamiya makarantey ga, i ga di harfiizey, ngey mo mata kaŋ i gonda biiriizey, yaadin no i gonda masadayzey kaŋ i ga bay da fata, kisira, dumma. Zarma ciina ga, borey kaŋ koy taalibey, i ga ne maasa beene, maasa ganda, da gungum. To, yaadin no Zarma ciina wane go. Masadayzey, ngey ga ci waŋ kaŋ yaŋ i ga naagu, wala i ga hantum biiriizey jine, wala i banda, i ma sanni no. To, ngey boro gu no, ngey no ay caw din. To, masadayzey din kayne, i ga hin ka ka taway-taway yaŋ. Maana, nango i ga candi. Awo, ni bay, da ni na masadayze hinka hantum care ga, kulu a ga candi no. Sanda neewo, ni di a din, i na a hantum ihinka, a te aa. E mo, i hantum ihinka, a ga te ee. I, i na a hantum ihinka, a ga te ii. O, da a ka taway yaŋ wala nga mo i na a hantum ihinka, a ga te oo. U, i na a hantum ihinka, a ga te uu. Araŋ ga di neewo bumbo, hantumiize follonkey day no ay te yaawo. Na haray kura, neewo hantum beero no, na haray mo hantum kayna. Na haray beene wano mo, nga ga ci waŋ kaŋ si candi. Ganda mo, nga ga ci waŋ kaŋ ga candi, kaŋ ka taway yaŋ. To, da araŋ na i kulu kabu, masadayzey, ni ga di a, e, i, o, u, ngey boro gu no, wala? To, waŋ kaŋ yaŋ mo ga candi din, ngey mo, ngey boro gu no. Aa, ee, ii, oo, uu. Ngey mo, ngey boro gu no. To, ngey no, da ni daŋ care ga, a ga te ngey ize 10. To, ize 10 din, da i n'a daŋ biiriize 20 ga, harfiize 30 nooya. A se no ni ga di boro yaŋ ga ne, Zarma ciina harfiizey, ngey boro 30 no, wala abajadey, ngey boro 30 no. Boro yaŋ mo ne 25. Borey kaŋ ne 25 din, nga ga ci, ngey wo, waŋ kaŋ yaŋ ka ihinka-hinka din wala taway yaŋ din, i mana i daŋ kabuyaŋ ra, zama i kulu, harfiize follonka no kaŋ i hantum sorro ihinka-hinka. A se no boro yaŋ si no ka ni daŋ kabuyaŋ ra, i ma ne i gu day no masadayzey. Boro yaŋ mo ga ni daŋ kabuyaŋ ra, i ma ne masadayze 10 no go Zarma ciina se. To, neewo no iri ga kay da Irkoy ba. Bidiya kaŋ go ga ka jine mo, iri ga salaŋ mata kaŋ i ga biiriizey daŋ care ga, mata kaŋ i ga te ka ni hantum, ka sanniyaŋ no, ka maayaŋ hantum da Irkoy ba moso-moso. Amma da ni ga ba cawyaŋo ma dogon ni se, shawara ka ci ni ma koy day tira da ni kalamo, hantumiizey wo, mata kaŋ i n'i caw, ni ma soobay ka ni caw yaadin, ni ma soobay ka ni hantum. Ni ma soobay ka ni caw, ni ma soobay ka ni hantum, kala ni ma waana boŋ ga. Da ni waana boŋ ga, ni ma hin ka ni hantum boŋ ga. Ne koy jirbi iyye ra, ni ga waani i kulu da Irkoy ba, ga ni ma koy jine, zama da banda mana goro, jina si te. Irkoy day m'i fahamandi ka tonton. Ni ma si dinya, ni ma naanu se subscribe. Wo-din banda, ni ma ye ka say wala ka samba ni wane baakoy se, ngey mo i ma tonton fahamay, i ma waani Zarma ciina cawyaŋo.